Tes. Di'ak maluk sira, hamutuk nafatin ho ami iha STL News, iha Santuáriu Inan Santa Ramelau. Agora daudaun komisaun organizadora sei halo konferénsia imprensa relasiona ba preparasaun ezisténsia 25 anos Na'in Feto Ramelau, no mós elevasaun estasaun Hatubuilico ba Parókia Hatubuilico iha tinan 2022. Atu hatene deklarasaun ne'e, mai ita akompaña Prezidente Komisaun Organizadora, Moisés Mota Menezes. Ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Intensaun komisaun organizadora hamriik ohin simu tomada de pose iha santuáriu ida-ne'e. Ita iha pontus rua importante mak ita atu prepara ba tinan oin 2022 ninian. Primeiru, preparasaun ita haree liu ba estátua Na'in Feto sa'e ba iha Ramelau 25 anos ba festa osan-mutin. Segundu, ita mós prepara ita-nia igreja Hatubuilico sai ba parókia iha tinan oin. Entaun, ho intensaun ida-ne'e mak komisaun organizadora hamriik, inklui suku tolu, aldeia 21 iha postu ne'e, ho estrutura hosi parókia, vigararia, mai hamutuk iha Hatubuilico, hodi halo preparasaun di'ak atu halo selebra, festeja boot ida ne'ebé maka akontese iha 2000 22. Entaun, ho ida-ne'e maka ohin komisaun hamriik atu simu tomada, hodi halo nia preparasaun durante tinan ida nia laran. Liuhusi tinan ida-ne'e, ita sei, ita-nia ajenda sira ne'ebé mak ita halo. Primeiru, ita sei konvida sarani hosi Timor laran, hosi dioseze tolu, sei mai marka prezensa iha tempu ida-ne'ebá. Segundu, ita-nia festa osan-mutin ninian. Entaun, festa osan-mutin ida-ne'e, ita labele misa hanesan tinan-tinan ita mai misa, maibé ita tenke halo buat úniku ida iha Hatubuilico. Tanba nia sa'e ba iha foho Ramelau tinan 25. Ita bele konsidera festa osan-mutin ba 2022. Ida-ne'e mak komisaun hamriik. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it konferénsia hosi ha'u. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Iha polítika governu konstitusionál, oitavu governu nian, husi Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria, Gabinete Vise-Ministra Turizmu Komunitáriu i Kultura, hamutuk ho Diresaun Jerál Turizmu, ami-nia polítika sempre haree katak turizmu relijiozu ne'e atividade sira ne'ebé importante tebes, ne'e mós faz parte iha ami-nia atividades eventu sira. Tan ne'e husi ami-nia parte sempre apoiu nafatin, disponivel nafatin apoiu eventu relijiozu nian, iha ne'ebé de'it, iha Fatubesi, iha fatin sira ne'ebé relasiona ho atividades turizmu relijiozu nian, husi ami-nia parte prontu atu kolabora nafatin, hodi iha tinan oin, ohin ita selebra 25 anos ne'e, ami prontu atu koopera hamutuk ho parte igreja nian, hodi saida maka husi ami-nia parte atu bele kontribui, ami prontu atu apoiu. No servisu hamutuk hodi nune'e, iha eventu ne'e mai, ita bele realiza eventu ne'e bele la'o ho di'ak, la'o ho susesu. Obrigadu. Parte komisaun organizadór, atividade saida de'it husi parte komisaun sei prepara ba atividades? Ita-nia preparasaun ba atividade sira iha ajenda lubuk ida mak ita sei halo. Iha dentro de 2022, ita fokus liu ba atividade Ramelau. Depois de ida-ne'e ita sei halo inaugurasaun ba gruta rua, ita-nia kartóriu ho ita-nia igreja. Ida-ne'e mak preparasaun ne'ebé mak ita atu prepara ba tinan oin ninian. Paz. Di'ak. Obrigadu. Alexandre de Araújo, Prezidente Konsellu Pastorál, sai mós konselleiru, hamutuk ho amu sira ba komisaun organizadora. Ami hanesan konselleiru husu apoiu ba sarani hotu, atu hamutuk ho komisaun ita bele fó susesu ba eventu boot rua ne'e. Tanba Ramelau ne'e la'ós Maubisse nian de'it, la'ós Hatubuilico nian de'it. Ne'e Timor laran tomak. Ne'ebé ne'e peregrinasaun nasionál. Komisaun sei hakbesik ba sarani tomak iha dioseze tolu ne'e, hodi halo apoiu mós komisaun nia servisu iha ne'e. Atu ita hamutuk, servisu ne'e bele la'o ho susesu. Nune'e mós, kona-ba apoiu governu ninian, liuliu Ministériu Turizmu, husu atu identifika preparasaun fízika ruma ne'ebé importante. Hanesan hadi'a ita-nia estátua nia oin sa'e ba leten ka, aumenta tan eskada sa'e hirak ne'e ne'e, husu Ministériu Turizmu ho Obras Públikas koordena hamutuk bele fó tan apoiu ba iha ne'e. No mós ba ambiente ne'ebé hadulas foho Ramelau, dala ida tan ba festa boot ida ne'e, ami komisaun husu ba Ministériu Agrikultura, Diresaun Floresta, atu bele tau matan ba meiu ambiente ne'ebé hadulas foho Ramelau ne'e. Liuliu floresta. Tanba Hatubuilico oras ne'e fehuk buras, ami-nia populasaun sira-ne'e hanesan ita hotu-hotu haree, komesa destrui floresta iha ne'e hodi kuda fehuk. Ne'ebé husu ba Diresaun Florestál atu bele tau demarkasaun lalais ne'e para ita salva buat ruma. Se lae salva labele. Se governu mak toba nonook hela, liuliu Diresaun Florestál nonook, turizmu mós la apoiu tan, entaun Ramelau ne'e ita haree destruisaun ne'e agora boot loos. Ne'e mak hanesan konselleiru ami husu apoiu ida-ne'e. Atu governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Diresaun Floresta, servisu hamutuk ho Ministériu Turizmu, atu bele salva área protejida hadulas foho Ramelau ne'e. Ami tinan liubá ne'e rona dehan 22 mil hectares. 22 mil hectares ne'e la'ós buat ki'ikoan. Ita tenke mai demarkasaun tiha para iha ne'e to'o ne'ebé, hodi nune'e povu sira be ami-nia povu ne'e ne'e, labele bá lere tan arbiru hanesan agora ne'e. Oinsá mak ita haree ba sorin-sorin sira-ne'e moos ona. Orsida maka oan sira, ita haree ba kotuk-kotuk sira-ne'e moos tan, ita haree Ramelau la serve. La serve ba turizmu relijiozu, nem turizmu be ambientál. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan konselleiru husu ba ministériu rua ne'e, ba governu liuliu Ministériu Agrikultura, liuhusi Diresaun Florestál, no mós ba Ministériu Turizmu, bele servisu hamutuk, hodi bele apoia. Ida seluk tan, Ministériu Obras Públikas. Ohin ita hotu-hotu mai karik, i ami-nia estrada iha kruzamentu tama ne'e mai. Tinan ukun an tinan 20 ona. Ema internasionál sira mai Ramelau. Ema haree katak Ramelau ne'e sai hanesan fatin turístiku internasionál. Maibé ita hanesan nasaun ona estrada ne'e nafatin de'it. Kada vez ke ulun sira mai Hatubuilico, mai Ramelau, ami-nia ezijénsia mak ne'e. Hadi'a netik estrada para ema mai ne'e, turista sira bele mai, lokál ka internasionál ka, hodi bele mai Ramelau. Agora, ema mai estrada hanesan ne'e, ema dehan nasaun sira-ne'e estrada aat nafatin, ukun an 20 anos tiha ona mós estrada ne'e nafatin, nafatin de'it. Ida-ne'e mak ami-nia ezijénsia ne'e para eventu rua ne'e, ita bele selebra ho di'ak. Tanba dioseze tolu sei mai hotu. 25 anos tan Na'in Feto iha leten ne'e. Semana oin sira-ne'e, prinsípiu de novembru, komisaun hamutuk ho amu sira sei bá konvida diretamente Amu Bispu Maliana. Hanesan ida ne'ebé ajente prinsipál ba kolokasaun estátua iha leten, tinan 25 liubá. No mós Amu Bispu Baucau, ne'ebé iha momentu ne'ebá akompaña Amu Bispu Dom Carlos, selebra misa, sa'e ba leten, hodi koloka ita Na'in Feto iha tutun ne'e. Sira sei mai hotu. Uluk ne'e, koloka ne'e parókia, dioseze rua de'it. Agora ita dioseze tolu. Ne'ebé ita ninia preparasaun tenke maka'as, ne'e ami komisaun husu nafatin, hein apoiu hosi sarani tomak. No mós hosi parókia hotu-hotu. Liuliu parókia sira iha dioseze Dili ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e maka liafuan ruma hosi konselleiru ba komisaun iha ne'e. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak konferénsia imprensa husi parte komisaun organizadora. Husi postu administrativu Hatubuilico, ha'u Maria Tavares ho belun Dona Sene Magalhães hato'o reportajen.